ތިނޯހަށް ރޮދި ނުލެވިގެން ތިއުޅެނީ. މިހާރު ކިހާ އިރެއް މިވަނީ؟ ތިޔަށްވުރެ ފަސޭހަވާނެ މިހާރު އެޗްޑީއެފްސީ ލޯނަށް އޮންލައިންކޮށް އެޕްލައި ކުރަން. އެބުނީ ތެދެއް، ތިނޯހަށް ރޮދި ނުލެވުނަސް އެޗްޑީއެފްސީ ލޯނަށް އޮންލައިންކޮށް އެޕްލައި ކޮށްލުން މީ ހަމަ ވަރަށް ފަސޭހަ. އަސްލު ކްލީންޓެކް ފެށިފަ މި އިންނަނީ 2014، 15 ހިސާބުގަ. އައުމެން މިކަން އަސްލު ފެށީ މި ޑީޕް ކްލީނިން އަނެއް ފަށަން ވެގެން ސްޓީމް ބޭނުން ކޮށްގެން ވިތައުޓް ކެމިކަލްސް. ސޯ ކެމިކަލްސް ބޭނުން ކުރީމަ ވަރަށް މީހުންނަށް ގެއްލުން ވެ ސާފޭސްތައް ވެސް ހަލާކުވެ މިކަހަ އިޝޫ އާދެ. ޕްލަސް މެޑިކަލް ފެސިލިޓީސްތައް ވެސް އެލެވެލްގެ ސާފުކުރާ ބައެއް ރާއްޖޭގަ ނޫޅޭތީ. އެކަން ފަށަން ވެގެން އައުމެން އޮސްޓްރިއާގެ ޓެކްނޮލޮޖީއެއް ގެނައި މެޑިކްލީންޓެކް ކިޔާ ސްޓީމް ކްލީނިން ޓެކްނޮލޮޖީ ގެނެސްގެން އޭރުގަ އެކަން އަސްލު ފުރަތަމަ ފެށުނީ. ފެށިފަ ދެން މެދުކެނޑުމަކަށް އައިސް އަނެއްކާ މި ކޮވިޑް ތެރޭގަ މީތި ރިސްޓާޓް ވީ. ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އިންވެސްޓްމަންޓަށް ގާތްގަނޑަކަށް ދިޔަ 70,000 އެއްހާ ރުފިޔާ މި ބުނާ މެޝިންސް އާ އެއްޗެހި އެކުއާ ކުރަން. ދެން އޭގެ ފަހުން ވޯކިން ކެޕިޓަލްއެއް އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް މި ގެއިން ކުރި އަޅުގަނޑުމެން އޭރުގަ ރަން ކުރަމުންދާ އެހެން ބިޒްނަސްތަކުން ކޮންމެސް ވަރަކަށް ފަންޑްސް މީގެ ތެރެއަށް އަޅާގެން. ދެން އޭރުގަ ފުރަތަމަ ފެށުނުއިރު އަސްލު އޮނަސްޓްލީ ބުނަންޏާ ހަގީގަތަށް ވާހަކަ ދައްކަންޏާ އެހާ ހެލްދީއެއް ނުވި. އެއީ އެހެން ބިޒްނަސްއެއްގަ ރަން ކުރަމުން ދިޔަ ކެޕިޓަލް ގެނެއްސަ ވާހަކައެކޭ. އެ ފައިސާ މިއަށް ރައުސުލްމާލެއް ގޮތުގަ އަޅާ މަސައްކަތް ކުރަންވީމަ ވަރަށް ބައިވަރު ޗެލެންޖަސްތަކާ ދިމާވި. މުސާރަތައް ދިނުމާ އެއްކަލަ އަޅުމެން ނެގިން ބައެއް ގަވަމަންޓާ އެއްކަލަ ބައެއް ޕްރޮޖެކްޓްސްތައް އަނެއް ކްރެޑިޓަށް ނަގާގެން އެ ޕޭމަންޓްތައް ޑިލޭވާއިރު އަޅުމެންގެ ސްޓާފް ސެލަރީއާ އެއްޗިހި ސްލޯވުމާ އެއްކޮށް މިކަހަލަ ކަންތައްތަކާ ބައިވަރު ޗެލެންޖަސްތައް އޭރުގަ ދިމާވި. ފުރަތަމަ ފައިނޭންޝަލް އަނެއް ކަންތައްތަކުގަ އިނގޭތޯ. އެއީ އަސްލު. އޭރު އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ހަޔަ ކުރި ހުސް ދިވެހިން އިނގޭތޯ. މިހާރު ވެސް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން އަދިވެސް މި ސްޓިކް ކުރަނީ ހުސް ދިވެހިން. ދިވެހިންނަށް ހަމަ ނުކުރެވޭނެ މަސައްކަތެއް ނޯންނާނެ އިނގޭތޯ. އައުމެންގެ މިވަގުތު ވެސް ހަމަ އުޅޭ ގިނަ ދިވެހިންނަކީ ހަމަ ވަރަށް އަނެއް ހީވާގި ހަމަ މިކަމުގަ އެއްކެ ކުރާ ހިތުން މި ހަމަ އެއްކެ ޖެނެރަލް މީހުންނަށް ގޮއްސަ ގެއެއް މޮޕުކޮށްލާ ފޮޅާލުމެއް ނޫން. މި ހަމަ ވަރަށް ސްޕެޝަލިޓީ ކަމެއް. ޔޫރަޕް ތަންތާގަ ވެސް އެހެން ގައުމުތަކުގަ ވެސް ވަރަށް ޕްރޮފެޝަނަލީ ކުރާ މަސައްކަތެއް މީ ޑީޕް ކްލީނިންގ އަކީ އިނގޭތޯ. ދެން މިވަގުތު އަޅުގަނޑުމެންގެ މި އަނެއް ފެށުނުއިރު އަޅުގަނޑުމެން ގެންގުޅެނީ ގާތްގަނޑަކަށް ސެވަން ވަރަކަށް ސްޓާފުން އިނގޭތޯ. ހަމަ ހުސް ދިވެހިން. ދެން މިހާރު މިވަގުތު އަޅުގަނޑުމެން ޓީމުގަ އުޅޭނެ ގާތްގަނޑަކަށް 8 ޓު 10 އަބަދުވެސް. އައުމެން މި ފެށުނުއިރު ކުރިން ވެސް މި ވިދާޅުވިހެން އެއްކަލަ ފައިނޭންޝަލް އިޝޫ އައި ވާހަކައެކޭ. އެއީ ރާއްޖޭގަ މި ވާގޮތަކީ ބޮޑު ޕްރޮޖެކްޓެއް ވެއްޖާ މި ޖެހެނީ ކްރެޑިޓަށް ކުރަން އިނގޭތޯ. މިވަގުތު ވެސް ހަމަ އެއްކަ ގަބޫލު ނުކުރެވޭ ކަހަލަ ބޮޑެތި ކުންފުނިތަކުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ޕޭމަންޓް އެއްޗެހި އެބަހުރި ހިފަހައްޓާފަ ޑިލޭ ކޮށްލާފަ. އެކަމަކު ބައެއްފަހަރު ޖޮބު ދޭއިރު ހަމަ ވަރަށް ޕްރޮމިސިން ވާނެ ޕޭމަންޓު ހަދާނަމޭ ގަޑިއަށް. އެކަހަލަ ޕޭމަންޓް ޑިލޭގެ އިޝޫސްއާ ހެދި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ވަރަށް ކުޑަ ވިޔަފާރިއެއްކަށްވީމަ ވަރަށް ބޮޑަށް އެއްކަލަ މަޅި އަރާ ޕޭމަންޓްތައް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އަޅުގަނޑު ބަލަން އެންޝުއާ ކުރަން އަބަދުވެސް 28ގަ އިނގޭތޯ. ކޮންމެ މަހެއްގެ ވެސް 28ގަ އަޅުގަނޑުމެން ބަލަން ސެލަރީތައް ރިލީސް ކޮށްލަން އިނގޭތޯ. މިވަގުތު ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އަދިވެސް ހަމަ ދިވެހިންނަށް ލުކް ފޯވަޑް ކުރަން އެބަ މިކަން ކުރަން ބޭނުންވާ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެންމެ ބޮޑު ޗެލެންޖަކީ މި ޕޭމަންޓް ޑިލޭއާ މި ކަހަލަ ކަންތައްތައް. އަނެއްހެން މާ ބޮޑު ޗެލެންޖެއް ނެތް. ހަމަ ވަރަށް ވޯކް ކުރާ ހިތުން ހަމަ ދިވެހި ކުދިން ވެސް އައިސް އަޅުގަނޑުމެންނާ ޖޮއިންކޮށް ހަމަ ދިވެހިން އުޅޭ އިނގޭތޯ. ދިވެހިން ކުރާނެ މަސައްކަތް. ގޮދަޑި ސާފުނުކޮށް ގިނަ ދުވަސްވާނަމަ އޭގަ އާލާވަނީ އޭ، ޑަސްޓް މައިޓްސް، ބީ، މެޓްރިސް ބަގް، ސީ، ޑަސްޓް ޕެރަސައިޓް. މި ސުވާލުގެ ޖަވާބު އެސްއެމްއެސް ކުރައްވާނީ އެސްޓީ ޖައްސަވާ ހުސްތަންކޮޅު ދޫކުރައްވާފަ، އޭ، ބީ ނުވަތަ ސީ ލިޔުއްވާފަ، 7207102އަށް. ޖަވާބު ދިމާކުރެއްވުމުގެ ސުންގަޑިއަކީ 30 ނޮވެމްބަރު 2021 ވާ އަންގާރަ ދުވަހުގެ މެންދުރު 12 ގަޑި 0 މިނެޓު. ދެން އަޅުގަނޑު އަނެއް މި ދެވަނަ އަސްލު ކްލީންޓެކް މި ފަހުން މި މަޝްހޫރުވާ ލެވަލްއަށް މި ދިޔަ ސަބަބަކީ އަސްލު އަޅުގަނޑުމެން މިކަން މި ފެށުނީ އަސްލު މި ލޮކްޑައުންއެއް އައި އިނގޭތޯ. އައިމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ބިޒްނަސްތައް ހުންނާނެ އެހެން ބައިވަރު ކޮޅުކޮޅަށް ޑައިވާސިފައި ވެފަ. އެ ވިޔަފާރިތައް ހަމަ ޒީރޯވި، ވަރަށް ބޮޑަށް ޓޫރިޒަމަށް ޑިޕެންޑްވާ ވިޔަފާރިތައް މި ހުންނަނީ އިނގޭތޯ. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަމަ ސިސްޓާ ކޮމްޕެނީ ސްޓޭޖް ކޯއެއް އިނގޭތޯ. ސްޓޭޖް ކޯއަކީ ހަމަ މުޅިން އިވެންޓް ރާއްޖޭގެ ލަގްޒަރީ ރިސޯޓްސްތަކާ މިތަންތާ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ސްޓޭޖް ކޯގަސް އުޅޭނެ ހަމަ ޑެޑިކޭޓެޑް ދިވެހި ވަރަށް ހާޑް ވޯކިން ޓީމެއް. ތިބޭފުޅުން ވިސްނާލި މިހެން ބޮޑެތި ސްޓޭޖްތައް އެޅުމާ މިކަހަ ބައިވަރު ކަންތައްތައް ހަމަ ދިވެހިން އުޅޭ. ދެން މި ހުރިހާ ކުދިން ހަމަ އެއްވެސް މީހެއްގެ މުސާރަ ނުކަނޑަ މި ހުރިހާ ކުދިން ޔުޓިލައިޒް ކޮށްގެން އަޅުގަނޑުމެން ފަށާނެ ކަމަކަށް އަނެއްކާ ކްލީންޓެކް ރިސްޓާޓު ކުރީ އިނގޭތޯ. ކްލީންޓެކް ރިސްޓާޓު ކުރިއިރު އަޅުގަނޑުމެން އޭރުގަ ވަރަށް ބައިވަރު ޗެލެންޖަސް އައި އެއްކަލަ އެއްޗިހި ހޯދުމަށް. މުޅި ދުނިޔެ އޭރު އޮތީ ކްލޯޒްވެފަ. ދެން އިއްތިފާގުން އަޅުގަނޑަށް އޭރުގަ ރާއްޖޭން ބޭރުގަ ހުރެވުނީ ލޮކް ކުރުމުގެ ކުރިން. ދެން މިކަހަލަ ކަމެއް އައިސްދާނެތީ ކުރިން ބައެއް އިކުއިޕްމަންޓްސްއާ ބައެއް ސާމާނު ހިފައިގެން އާދެވުނީ މިކަމަށް ބޭނުން ކުރާ ޑިސްއިންފެކްޓެންޓްސް. އެކަމަކު ވެސް މިސާލަކަށް ސްޕްރޭއާއެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިޝޫ، އަޅުގަނޑު ބޭނުން ކުރީ ގާޑަން ސްޕްރޭ އިނގޭތޯ. މި ހަމަ ބެކްޕެކް ގޮތަށް އަނެއް އަޅާލާ މޯބައިލްކޮށް. އެކަމަ އޭރުގަ ގާތްގަނޑަކަށް 10 ވަރަކަށް މީހުން ބޭނުންވޭ ރަނގަޅު މިސާލަކަށް ތިން ހަތަރު ބުރީގެ ބޮޑެތި ބޭންކުތަކާ ހުރިހާ ތަންތަނެއް. އަޅުގަނޑުމެން ނުކުރާ ބޭންކެއް ރާއްޖޭގަ މަދުވާނެ. އިނގޭތޯ ހަމަ ގާތްގަނޑަށް ހުރިހާ ބޭންކެއް ހެން ޑިސްއިންފެކްޓް ކޮށް މި ޑީޕް ކްލީނިންގެ ބައި އޭރު އަނެއްކާ ނުފަށަން، ފަހުން ހަމަ ޑިސްއިންފެކްޝަންއަށް އޮތީ މުޅި ރާއްޖެ ބޭނުންވެފަ. އެކަން ކުރާ އެއްވެސް ބައެއް އޭރަކު ނެތް. ދެން އަޅުގަނޑުމެން މިކަން ފަށާގަތީމަ ބައެއް ޕެސްޓް ކޮންޓްރޯލާ ބައެއް ކަހަލަ ބޭފުޅުން ވެސް މިކަން ކަމަށް ވަން. އެ ކޮންމެ ބައެއް ވެސް އާން ކުރަން ހަމަ ކޮންމެސް ކަމެއް ކުރަން ޖެހޭނެތީ މީގެ ތެރެއަށް ވަން. ދެން އޭރުގަ އަޅުގަނޑުމެން މިބުނާހެން ގާޑަން ސްޕްރޭއާ ބޭނުން ކުރި. އެކަމަ އަބަދުވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ވިސްނުން ހުރޭ މީ ރަނގަޅު ޓެކްނޮލޮޖީ އެކުއަޔާ ކުރަން. އެގޮތުން ރާއްޖޭގަ ހަމައެކަނި އިލެކްޓްރޯސްޓެޓިކް ޑިސްއިންފެކްޓް ކުރަނީ އަޅުގަނޑުމެން އިނގޭތޯ. މި އިލެކްޓްރޯސްޓެޓިކް މެޝިންސްތަކުން ވާގޮތަކީ ވަރަށް ބޮޑު ކަވަރޭޖެއް އަނެއް ކަވަރ ކޮށްލާނެ. މިސާލަކަށް މީގެ ހޭންޑްހެލްޑަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކަވަރ ކޮށްލެވޭ 2000 އަކަފޫޓު އިނގޭތޯ، ސިންގަލް ފިލްއެއްގަ 1 ލީޓަރ. އެހެން ވެއްޖާ އެއްކަލަ ދަތިވެފަ ކެމިކަލް ހަރަދުވެސް ކުޑަވި، ކުޑަވީމަ ކަސްޓަމަރ ކޮސްޓް ވެސް ކުޑަވި. އެގޮތަށް ބެކްޕެކްގެ 16 ލީޓަރުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް، 8 ލީޓަރުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކަވަރ ކޮށްލެވޭ 22000 އަކަފޫޓު. އެހެން ވެއްޖާ ހަމަ ލޭބަރ ކޮސްޓާ ހަމަ ކަވަރޭޖް ވެސް ހައި، އަނެއް ރަނގަޅުވި. ކުރީގަ ވެއްޖާ މި އެއްކަލަ 16 ލީޓަރުގެ ގާޑަން ސްޕްރޭ ހިފައިން ގޮސް އަޅުގަނޑުމެން ތަނަކަށް ޖަހާ ނިމޭއިރު ތިބޭނީ، މީތި ރިފިލް ކުރަން ވެސް އެބަ ތިބެން ޖެހޭ. ކުދިން ހަމަ އިރުކޮޅު ކޮޅާ މީގެ ފަސް ހަ ހަން ޖެހޭ އަނެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ސްޓޭޝަންއަށް އައިސް ރިފިލްކޮށް، އެ ކެމިކަލް ޑައިލިއުޓްކޮށް މި ހުރިހާ ކަމެއް ކޮށްގެން ގޮސް، ވަރަށް ލޭބަރ ޕްލަސް ވަރަށް ވަގުތު ވެސް ވޭސްޓްވޭ. އެކަން ފަހުން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ޑިސްއިންފެކްޝަންގަ އަޅުގަނޑުމެން ދެން ރާއްޖޭގަ ހަމަ އެންމެ ރަނގަޅު ޓެކްނޮލޮޖީގަ މަސައްކަތް ކުރަމުން އައި. މި ވަގުތު ހަމަ ރާއްޖޭގެ ހުރިހާ ރަނގަޅު ޓޮޕް ރިސޯޓްސްއެއްގަ ވެސް ބޭނުން ކުރާނެ ހަމަ މި މެޝިނަރީސް މިހާރު. ދެން މީގެ އެކްސްކްލޫސިވް ޑިސްޓްރިބިއުޓާ އަޅުގަނޑުމެންނަކީ މި ވަގުތު. އެއީ ދެން މިހާރު އޭތި އަޅުގަނޑުމެން އިވޯލްވި ހިސާބު. ދެން އޭގެ ފަހުން އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް ޑީޕް ކްލީނަށް އަނެއްކާ ވެސް ވަނީ. ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޕްރައިމަރީ ކްލީންޓެކް ކޮންމެ ގޮތެއް ވިޔަސް ބިޒްނަސް ޕްލޭނެއް އިންނަން ޖެހޭނެތާ. އެހެން އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން އޭރުގަ ފަހުން މި ފަށާގެން އިރު ތަންކޮޅެއް ރަނގަޅު ޕްލޭނެއްގަ ފެށީ. އެ ކުރިޔާ ބަލާފަ މީތި ސަސްޓެއިން ކުރަން ޖެހޭނެ. އެ ކޮންމެ ގޮތެއް ކޮވިޑް ނޯންނާނެ އަބަދަކު. މިހާރު ވެސް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް އީޒް ވެއްޖެ ޑިސްއިންފެކްޝަން ކަންތައްތަކަކަށް އަނެއް ކުރީގަ އޮތްހާ ޑިމާންޑެއް ނޯންނާނެ. އެކަން މިހާރު ވެސް ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުން އުޅޭ ހަމަ މަންތަކު އެއްފަހަރު ގޭތެރެ ޑިސްއިންފެކްޓް ކޮށްލަން ބޭނުންވާ އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުޑަ ބޮޑެއް އަޅުގަނޑުމެން އަސްލު ނުބަލަން. ކްލީންޓެކަށް ހަމަ ވެލިއުބަލް ވާނެ އެންމެ އާދައިގެ ކަސްޓަމާ ވެސް އެންމެ ހަމަ ހައި އެންޑް މީހާ ވެސް އިނގޭތޯ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ހުންނާނެ ވަރަށް މިސާލަކަށް ހަމަ ސީއެސްއާރުގެ ދަށުން ހުންނާނެ ބައެއް އެއްކަލަ މި ހާއްސަ އެހީއަށް ބޭނުންވާ ކުދިންގެ އަނެއް ކަންތައްތައް ވެސް ހަމަ ޑިސްއިންފެކްޝަން އެއްކަހަލަ ކަމެއް އައިސް އަޅުގަނޑުމެން ފްރީކޮށް ކޮށްދީފަސް ހުންނާނެ އިނގޭތޯ. އެހެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވެލިއުބަލް ވާނެ ކޮންމެ އީޗް އެންޑް އެވްރި ކަސްޓަމާ. އެޓް ދަ އެންޑް އޮފް ދަ ޑޭ ހަމަ ހުރިހާ އެންމެން ސެޓިސްފައި ވެގެން ކްލީންޓެކްގެ ސަރވިސް ބޭނުން ކުރުން މުހިއްމީ. ދެން މީތީގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އަނެއް މި ބުނާ އިތުރު ސަރވިސްތަކުގެ ބައި އަޅުގަނޑު ކިޔާލަދޭނަން ހަމަ ތިކޮޅުން. އަނެއް މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ އަނެއް ޑީޕް ކްލީންއާ، އަނެއް ކާޕެޓް ކްލީންއާ މިކަހަ ކަންތައްތަކުގަ ހުންނާނެ ހަމަ އިތުރު ބައިވަރު ޑީޓެއިލް ކޮށްލެވޭނެ ކަންތައްތައް ވެސް ހަމަ. ކްލީންޓެކްގެ ހިދުމަތް ހަމަ ހޯދަން ބޭނުމޭ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވެބްސައިޓް ނުވަތަ ފޭސްބުކް ޕޭޖަށް ވަދެ މެސެޖެއް ކޮށްލިޔަސް އަޅުގަނޑުމެން ގުޅާނެ. ނުވަތަ އޭގެންނަ ހަމަ ނަންބަރަށް ތިބޭފުޅުން ވަޓްސްއެޕް ކޮށްލިޔަސް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ނުވަތަ ވައިބަރ ކޮށްލިޔަސް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެޓެންޑް ވާނެ ވިތިން 24 އަވަރސް. ވީހާވެސް އަވަހަކަށް ހަމަ އެޓެންޑް ވެގެން ތިބޭފުޅުންގެ ހަމަ އަނެއް ކްލީނިން ނުވަތަ ޑީޕް ކްލީނިން، ޑިސްއިންފެކްޝަން މިކަންތައްތައް. ދެން ހާއްސަކޮށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ސަރވިސްގަ ވަރަށް ބައިވަރު މި ޑީޕް ކްލީނޭ ބުނީމަ ބައެއް ބޭފުޅުންނަށް އަނެއް ހިތަށް އަރާފާނެ މި ހަމަ ގޮސް ގޭ ތަންތަން ފޮޅާ ސާފުކޮށްލުމޭ. އެކަމެއް ނޫން މި ކުރަނީ. މިސާލަކަށް ތިބޭފުޅުން ގަންނަ ސޯފާއެއް. ސޯފާއެއް ހަޑިވެ ވަރަށް އެއްކަލަ ވާހަކައެކޭ އަމިއްލައަށް ސާފު ނުކޮށްލެވޭ ވަރު ވީމަ، ހަމަ ކްލީންޓެކަށް ގުޅާލީމަ އަޅުގަނޑުމެން ގޮސް އޭތި ހަމަ އާކޮށްލަދޭނެ އިނގޭތޯ. ރިސްޓޯ ކޮށްލަދޭނެ. އޭގަ ހުންނަ ހުރިހާ ސްޓޭންތަކެއް ފިލުވާ ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ބްރޭންޑް ނިއު އެއްޗަކަށް އޭތި ހަދާލަދޭ. މެޓްރެސްއެއް. މެޓްރެސްއެއްގަ އަނެއް ހަމަސްވަރު ވާއިރު އުޅޭނެ ޑަސްޓް މައިޓްސް ކިޔާ އެއްޗެއް އިނގޭތޯ. ޔޫޓިއުބް ކޮށްލީމަ އިނގޭނެ ވަޓާ ޑަސްޓް މައިޓްސް ޖަހާލީމަ އަންނާނެ. ޑަސްޓް މައިޓްސްއަކީ ވަރަށް ކުދި ކުދި ހަމަ އަނެއް ބަގުތަކެއް އިނގޭތޯ. އޭތި މި ޒޫމް ކޮށްލީމަ ހަމަ އިންނާނެ ދަތެއް ލާފަ. ދެން މި ކިތަންމެ ވަރަކަށް އެނދު ސާފުކޮށްފަ އޮށޯތަސް ހީވާނެ މިހެން ގަޔާގަ އެއްޗެއް ހަފާ އެކަހަ. އެއީ އަސްލު ޑަސްޓް މައިޓްސް އެ އުޅެނީ. ހަމަސްވަރު ވާއިރު އަނެއް ގޮދަޑިއެއްގަ އުޅޭނެ މިލިއަނެއްހާ ޑަސްޓް މައިޓްސް. މި ޑަސްޓް މައިޓްސް ސާފުކޮށްލުމުގެ ކެޕޭސިޓީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހުރޭ. އެޔަށް ހާއްސަ ހަމަ މެޝިނަރީސް ހުންނާނެ ޖާމަނީން އަޅުގަނޑުމެން ގެނެސްގެން އެކަން ކުރަން ޖެހޭ ގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އޭތި ޕާފެކްޓްކޮށް އެކަން އަނެއް ކޮށްދެން. އަދި ޑަސްޓް މައިޓްސްގެ އިތުރުން ހަމަ އެއްކަލަ މެޓްރެސް އެއްޗިހި ހުންނާނެ މިހެން ސްޓޭން ޖެހި ހަޑިވެ، ހަމަ އެއްލާލާ ދަރަޖައަށް ބައެއް ފަހަރު ގޮސް ހުންނަ މެޓްރެސް އަޅުގަނޑުމެން ހުންނާނެ ހަމަ އާކޮށްލަދީފަ. އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް ފޭސްބުކާ އެއްޗެހިން ފެންނާނެ މި ކަހަލަ ރިސްޓޯރޭޝަން ޕްރޮސެސްތައް އަޅުގަނޑުމެން ކުރާގޮތް. ކާޕެޓްސް އެއްޗިސް ވެސް ހަމަ އާކޮށްލާ ރިސްޓޯ ކޮށްލެވޭ. މިހެން ގޮސް ހަމަ މިވަގުތު އަޅުގަނޑުމެން އޭގެ އިތުރުން އަދި ވަރަށް ގިނަ ކުދި ބޭފުޅުންގެ ޑިމާންޑާ އެއްކޮށް، އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެނެރަލް ޕެސްޓް ކޮންޓްރޯލް ދެން އެބަ ގޭގޭގަ މި ޖާމަން ކުދި ކޮކްރޯޗާ މިކަހަލަ އެއްޗެހި ނުފިލައިން އުޅޭތީ. އެކަން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ކުރަނީ އެހެން އެއްކަލަ ޕެސްޓް ކޮންޓްރޯލްސާ ތަންކޮޅެއް ތަފާތުކޮށް. އެ އަނެއް ކޮންމެ ކަމެއް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ރިސާޗު ހަދާގެން ކުރަނީ. އެހެންވީމަ އަދި މިހާރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ވަރަށް ރިކުއެސްޓް އާދޭ އެހެން ސަރވިސްތައް ވެސް ދޭން. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ހުރިހާ ކަމެއް ނުކޮށް އަޅުގަނޑުމެން ކުރާ ކަމަކަށް ސްޕެޝަލައިޒް ވެވޭތޯ ބަލަނީ. މިވަގުތު އަޅުގަނޑުމެން އަސްލު އެކްސްޕޭންޑް ކުރަން ވަރަށް ބައިވަރު ކަންތައްތައް އެބަ ކުރަން އިނގޭތޯ. އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން ގެންގުޅޭ މި ކެމިކަލްސްތައް ވީހާވެސް އެންވަޔަރަމަންޓް ފްރެންޑްލީ ކެމިކަލްސްތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ދަނީ އިނގޭތޯ. އަނެއް މިވަގުތުވެސް އަޅުގަނޑުމެން ގެންގުޅެނީ ހައިޕޯ އެލަރޖެނިކް ހަމަ އަނެއް ގޮދަޑިއެއް ސާފުކޮށްލާ ކޮންމެ ކަމެއް ކުރިޔަސް ގޭތެރޭ އުޅޭ ކުޑަކުދިންނަސް ގެއްލުން ނުވާ ލެވަލްގެ އެއްޗެއް. އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޑިސްއިންފެކްޓަންޓް ވެސް އަނެއް އިތުރަށް އަނެއް ކުރިއަރައިން އައިސް އަޅުގަނޑުމެން މިވަގުތު އެބަ ބޭނުން ކުރަން ހަމަ އަނެއް 15 މިނެޓް ތެރޭގަ ޑުއެލް ޓައިމް އިންނާނެ ސްޕްރޭ ކުރުމަށްފަހު، އެ ޑުއެލް ޓައިމް 15 މިނެޓަށް ކުޑަކޮށްލެވިއްޖެ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން މިވަގުތު އެކްސްޕޭންޑް ކުރަން ބޮޑަށް މި ހަމަ ރާއްޖޭގެ ރިސޯޓްސްތައް ހުޅުވުނީމަ ވީހާވެސް ބޮޑަށް ރިސޯޓްސްތަކުގެ ޕްރޮޖެކްޓްސްތައް ނަގަން މި ބަލަނީ. ވާހަކައަކީ ދިވެހިން ލާގެން ކޮންމެހެން ބޭރު މީހުން ލާގެން މިކަން ނުކުރިޔަސް ދިވެހިންނާ އެއްކޮށް މިކަން ކުރެވޭނެކަން އަޅުގަނޑުމެން ޕްރޫވް ކޮށްދޭން ބޭނުންވަނީ. ހަމަ ސެޓިސްފައި ވެސް ވާނެ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ފިއުޗާގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަމަ ސައިޓްތައް މޮނީޓާ ވެސް ކުރާނެ. އެއްވެސް ކަހަލަ އިޝޫއެއް ދިމާ މިވަގުތު ކޮށްނެއް ވެފަކާ. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެން ފިއުޗާގަ ވިސްނަން ކޮންމެ ބަޔަކު ކޮންމެ ތަނެއްގަ ވޯކް ކުރިޔަސް އެ ކަސްޓަމަރ ސެޓިސްފެކްޝަން އަންނަ ޓައިމް ލެޕްސްއާ މި ހުރިހާ އެއްޗެއް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ޕްރޮވައިޑް ކޮށްދޭނެ. މިހާރުވެސް އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ ކްލީނަކަށްފަހު ކޮންމެ ގެއެއްގަ ހަމަ އިންނާނެ ހަމަ ޑީޕް ކްލީން ސްޓިކާޔާ ހުރިހާ އެއްޗެއް ޖަހާނެ. ޑިސްއިންފެކްޓެޑް ސްޓިކާ ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުންނަށް ފެންނާނެ މާލެ ތެރޭ ވަރަށް ގިނަ ތަންތަނުން ކްލީން ޓެކްގެ ސްޓިކާ. އެ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން އެކަން އެއްކަލަ ވެރިފައި ކުރެވޭނެ ކިއުއާރް ކޯޑުން ބޭސްކޮށް. ކުރީގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ސްޓިކާގަ އެއްޗިހި ނީންނާތީ ބައެއް ބޭފުޅުން އެއްޗިހި މިސްޔޫސް ކުރަމުން ދިޔަ. އެކަމަށް މިވަގުތު އަޅުގަނޑުމެން އޭތި ވެސް އޭނދީ ހަމަ ޓެކްނޮލޮޖީ ވައިސްކޮށް އަނެއް އަޕްޑޭޓް ކޮށްފަ. ކިއުއާރް ކޯޑް ވައިސްކޮށް އިނގޭނެ އެތަން ޑިސްއިންފެކްޓް ކުރި ދުވަހެއް ނުވަތަ ކްލީން ކުރި ދުވަހެއް. ހަމަ ސީދާ އަޅުގަނޑުމެން ވެބްސައިޓުގައި ލިންކް އޮޓޯއިން ކިއުއާރް ކޯޑުން ދިޔާމަ ހަމަ އަންނާނެ ހުރިހާ މައުލޫމާތެއް ވެސް. ދެން ހަމަ ވީހާސް ބޮޑަށް ޓެކްނޮލޮޖީ ވައިސްކޮށް ގިނަ ބޭފުޅުންނަށް އަޅުގަނޑުމެން މިވަގުތު އަދި އަނެއް ވާހަކައަކީ އަނެއް މަންތްލީ ކްލީނިން އެކަހަލަ ކަންކަމެއް ނުކުރަން. އެކަމް އެކަން މިހާރު ފަށަން ވެގެން މި މަސައްކަތް ކުރަނީ. އެކަމާ އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ބޭނުންވޭ ފުދޭވަރަކަށް ގިނަ މުވައްޒަފުން. އެހެންވީމަ އެކަންތައްތަކުގަ މިހާރު މި އުޅެނީ. ކުޑަ ވިޔަފާރިއެއްވެސް، ބޮޑު ވިޔަފާރިއެއްވެސް، ކޮންމެ ކަމެއް ކުރިޔަސްވެސް، ކޮންމެސް ވަރަކަށް އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކައަކީ އެކަމަކާ ބެހޭގޮތުން ރިސާޗު ހަދައްޗޭ. އެކްސްޕީރިއެންސް ހޯދޭނެ ގޮތެއް ވެއްޖެއްޔާ އެކަމެއްގެ އެކްސްޕީރިއެންސް ވެސް ހޯދާށޭ. ހޯދާގެން އެކަންކަން މިސާލަކަށް އެކަހަލަ ކަމެއް ކޮށްފަ އޮތް ބައެއް ނުވަތަ މީހެއް އިނގެންޏާ އެމީހަކާ ހަމަ ވާހަކަ ދައްކާ ޑިސްކަސް ކުރާއިރު އެކަން ސަކްސެސްފުލް ވީ ގޮތުގެ ބަދަލުގަ އޭގެ ޗެލެންޖެސްގެ ވާހަކަޔާ ނުވަތަ އެކަހަލަ ކަމެއް ކޮށްފަ ފެއިލްވެފަ ހުރި މީހުން ހޯދާށޭ. އިނގޭތޯ؟ މި ރާއްޖޭގަ ވަރަށް ހައިލައިޓް ކުރަން ޖެހޭ ކަމެއް. ފެއިލް. ފެއިލް ޑަސް ނޮޓް މީން މުޅި އުމުރަށް އެމީހާ ހަލާކުވީ. އިނގޭތޯ؟ އެ ފެއިލްވި މީހާ ކާރިން you can learn something އެ ކަން ރަނގަޅަށް ދެން ކުރަން. އިނގޭތޯ؟ އެ ކޮންމެ ކަމެއް ކުރާއިރު ވެސް އެކަމެއްގެ ޗެލެންޖެސްތަކާ އެކަން ކޮށްފަ ފެއިލްވެފަ ހުރި މީހުން ކާރިން ވެސް އެޑްވައިސް ހޯދާށޭ. އެމީހުން ލަދުގަނެފާނެ އެވާހަކަ ދައްކަން. އެމީހާ ފެއިލްވި ސަބަބު. އެކަމް އަސްލު އެމީހާޔަށް ކިޔާދޭށޭ، އެމީހާ އެކަން ރަނގަޅަށް ކިޔާދިނީމެއްނުހޭ ތިމަންނަ ތިބޭފުޅާ ފެއިލް ނުވިހެން ފެއިލް ނުވެ އެކަން ކޮށްދެވޭނީ. That will be your success. So your failure is not a failure once you tell me how to do it correctly. އެހެން އޭތި ވަރަށް ބޮޑަށް ވިސްނައިގެން އެކަންކަމުން ފިލާވަޅު ހޯދައިގެން ކުރިއަށްދާށޭ. އަދިވެސް ތިނޯހަ ރޯދަ ނުލެވިގެން ތިއުޅެނީ. މިހާރު ކިހާ އިރެއް މިވަނީ؟ ތިޔަށްވުރެ ފަސޭހަވާނެ މިހާރު HDFC ލޯނަށް އޮންލައިންކޮށް އެޕްލައި ކުރަން. އެބުނީ ތެދެއް. ތިނޯހަ ރޯދަ ނުލެވުނަސް، HDFC ލޯނަށް އޮންލައިންކޮށް އެޕްލައި ކޮށްލުން މީ ހަމަ ވަރަށް ފަސޭހަ.